कई तो बैठो था, स्कूल नी जाणो? सब सोरा स्कूल जाते रहे। स्कूल, आज मन बुखार आई रो के, जो मु नी जाई रो स्कूल आज। अच्छा, अच्छा। बुखार आई रो? जदी, अब देखा था, मार साहब ने फोन लगाई ने पूछा देखे। बुखार आई रो तो कई भी पता। अरे, वी स्कूल ही ना है आज। हाँ, नी, वो तो मालूम पड़ी जागा ना बार। कोई बात हुई ऐसी, का नी जाणो स्कूल। इतनी शक्ति हमें देना दा- हेलो, पप्पूलाल जी मार साहब। हाँ, तुलसीराम दा। अरे, है यो, आपणे सोरो कही रो कि मु स्कूल नी जाऊँ, आज मन बुखार सही रो, तो मेरे को पूछना सर ने कई करनो पड़े जदी पड़े। हैं? कशो बुखार? ऊ थान सोतू वणाई रो यूं, ऊ तो कई है कि मैं काले टेस्ट लीधो वण रो, ने कॉपिया चेक कर रो, ने आज नंबर हुणाई रो मु। अच्छा, तो नखरा करू मार बेटो, टेस्ट रा नंबर हुणा होगा तो। तो अणती ऊ कई बहाना वणाई रो, ने पेला ही मन लॉकडाउन बाद अबे तो मारवा रो मौको मल्यो, ने अश्वन में एक थे विन मेलो कोनी, मु थान भरोसे हूँ पाछो। अरे बिल्कुल, अबार ठोका ठोकू कई मेलू ने। हाँ, तो कई तर भी ठोका ठोकू करीन विने यहाँ मेलजो। बस, आइज रो बाबू, विजेता का मोड़ ले। हाँ, थोड़ा घणा ते उजज जो, ने थोड़ा घणा मु या पूरा कर दूंगा। हाँ, बिल्कुल। थान भरोसे हूँ मु। ठीक है। इधर आ। मार साहब तो कही रहा कि टेस्ट रा नंबर हुणा रहा, अणती एटलू स्कूल नी आई रो। कोनी, वी यूं कही रया, वहाँ बुलाई रया मने। हाँ, तो बुलावा नी अबे, टेस्ट रा नंबर हुणा का के।